Ngguda haju sia ake ke, 3 mba'a ake, ake bulan 9 ake 3 mba'a ra. De roci jara na'e subu na. Pala syukur ke ombo ra taho ni. Ora sanae salama to ina. Salama pai te petu nggahi ri. Ngalampau, wehaku haju e di puru ke uta londe, be mene batu nami batu pra mai ra. Selamat.